Kotupitete akirot na adeka na ekurut ekorona. Rimoja aboisio nu egelegela ituŋa lu ipu noi kesi asuba abala ejwalautu ainapeta nu icorakite ministry lo aŋaleu. Irwana lomaja urianeta aboisio nu eja atukonokin nesibon giparajo ituŋa idiopen diopen ekokitos akirot na anapite amasks ŋun o okumes. Kidoloki emuron lo eyaita akiro nu aimuke ekurut lo ekorona. Dr. John Wilson Etolu abu itijena. Iroko jaine ituŋa lu eroko edekasi, nepetai kopana ejaas ke ituŋa 10 ejaasi adekis iperikitai kede covid, ituŋa 10 lukere ejaas okwam. Koimamu erono, mam ejau tene erono kalem sek ko awaŋina, nepetai iperikini ituŋa iare arai uni osabit ediope, sidubun jo be aparasia auni iperikin ediope twen, aparasia auni iperikin ediope twen. So, mam ejau tene erono ka kolo ajar, konye eroko ejai ke ituŋa ice lu edekasi e covid-19. Nepetai ageuni emuke ituŋa ilukumin iuni kede akwatakany kiaribu na covid. Kotoma ituŋa lu nepetai ituŋa 200 ŋesi atwakata kede ekurut lo covid ŋun. Nepetai ituŋa 200. So, kotoma ituŋa ŋun, nepetai 3,300 ŋesi aŋaleutu kede ekurut lo. So, ipu ituŋa lu ajarata konye ne iturur ejai ituŋa ice da lu atwaka kede ekurut lo la covid-19. Paran kaŋin eboikina nepepe ka Captain George Mike Mukula lo da abu Dr. Etolu eyata ka kitemikin tiokisio nu ipu noi nu iniautos ejaanakine lo adekis kana apolon ko Soroti. So currently we have eight beds. Yes. Our dream is that when we admit emergency here, yeah, they stay for 24 hours. Yes. Then they move to the ward the following day. But given the few beds, we just stabilize them, maybe after 3 hours or so, then transfer them to the ward. So the urgent need here is two things, maybe let's say three things. One is space. Sometimes you find there are 20 casualties coming at the same time, and you only have eight beds. The second issue is the equipment. You can see we just have only one monitor. But even that monitor, we got it from the covid unit. So there's a big challenge of pieces of equipment. And then the third one is supply in terms of drugs, emergency drugs. So those are the three critical challenges. Ejaas ŋun da Captain George Mike Mukula lo da erai apolokiton ecoloŋ lo epate loka NRM ko kide na ko Uganda. Ŋesi abu kisumun ebe elosi atupakin akiro ŋun ekeu Dr. Etolu nu ikamutos ejaanakine lo adekis kala ije ko erioŋet kala aŋaleu kanu awanyun be itemokino akiro ŋun. Ido yu Soroti ŋes ajaas keda ationis na laŋir noi kotoma aimuke adeka na covid-19. Ibore ni areit sine polo Soroti University of Science and Technology, anu adumun e teaching hospital lo edunyasi kede e university. Anu aisisianakin idwe arai doctors kede nurses ejaas adekis. Erai Soroti University of Science and Technology prepared aijaikin alupok nu edolete acres akwatat keda ayatakin. Anu adukun adekis ne epol ido elala, de ebuni aiŋarakin Soroti, ebuni aiŋarakin ituŋa lu ipu, ida kwana na adumun e blood bank lo epol, lo epol noi. Ko TV East, Felix Osujo, ko Soroti.